นี่คือภาพงานขาวดำ พ่อเสกหรือว่านายกิต คนบ้านบึงสา เขยคำข่าแล้วมื้อนี้ ภาพบรรยากาศในงานก็มีแขกบ้านแขกเมืองเขาเจ้ามาหลายเด้อมื้อนี้ มางานขาวดำนายกิตหรือว่านายเสก คนบ้านบึงสา เขยคำข่ามัน ผู้ตุ้ยก็คือ นายกิตนี่แหละ ผู้ตุ้ย มื้อวานเนี่ย มื้อนี้มื้อที่สองนะ มื้อที่สองของงานแล้วนี่ ผู้ข้าปานคำพาชมภาพบรรยากาศในงานของเพิ่น มื้อที่สองของงาน งานนายกิตหรือว่าพ่อเสก อยู่วัดคำข่า ตำบลนาตาล งานขาวดำลาวแล้วมื้อนี้ นี่ก็คือภาพบรรยากาศในงานขาวดำเพิ่นนะ ผู้ข้าปานคำพาชมก็ได้มาในงานขาวดำพ่อเสกหรือว่านายกิต คนบ้านบึงสา ภาพบรรยากาศในงานกับคนก็หลายอยู่เด้ แต่มื้อนี้คือเป็นมื้อปลงแล้วมื้อนี้ มื้อไปส่งสังขารเพิ่นอยู่พุ้นละ อยู่ป่าช้าบ้านคำข่าพุ้นละ บ่แม่นเมรุในป่าช้าชั่วคราวว่าง่าย ป่าช้าชั่วคราว บ่แม่นเมรุ ป่าช้าบ้านคำข่า ตำบลนาตาล บรรยากาศอึมครึม ทำท่าฝนก็ริน ในช่วงนี้ฝนตกอยู่ได้ ฝนตกริน ในงานขาวดำพ่อเสกนี่ หรือว่านายกิต คนบ้านบึงสานี่ บรรยากาศอึมครึมเลยมื้อนี้ ทำท่าฝนสิตกลงแล้ว ก็ตกรินรินนะนี่ ก็ตกรินอยู่นะ ทางก็จะเปื้อนจักหน่อยเนาะ ฝนตกริน นี่คือภาพในงานเพิ่นละ งานของพ่อเสกหรือว่านายกิต คนบ้านบึงสา เขยคำข่า นี่คือภาพบรรยากาศในงานขาวดำลาวแล้วมื้อนี้ กำหนดการก็บ่ายโมง บ่ายโมงเด้อ เขาเจ้าว่ามันบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงก็สิไปส่งสังขารเพิ่น เวลาบ่ายโมงก็แม่นละ ไปส่งสังขารนายกิต ที่ว่าพ่อเสก หมู่เขาว่านั้นนะ บ่ายโมงสิพาเดี๋ยวไปส่งเพิ่นอยู่ป่าช้าบ้านคำข่า พุ้นละ นี่ก็ภาพในงานน่ะ คนก็มาหลายอยู่ได้ ยังบ่ถึงเวลา ยังบ่ถึงเวลาบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงก็แม่นละ แม่นเคลื่อนสังขารขึ้นไปป่าช้า ภาพในงานก็คนหลายนะ หลายหลายคน ภาพในงานคนก็มาหลายนะ มาตุ้มโฮม มางานว่าง่าย มาอุ่นอวนในงานขาวดำพ่อเสกนี่ คนบ้านบึงสา เขยคำข่า นี่คือภาพบรรยากาศในงานขาวดำพ่อเสกแล้วมัน